Cu ta ngai ten pen ngai klo hau jong jauv u jong pa hlang sabo. Kưng ta ang ong mau wang hlang sabo pa jang uk jin khang jong jauv mha mia mu nih pen ngai klo hau jong jauv u jong o. Bai mo bai an yam mo kiu 4 sangai 21 dơn. Wai jauv sang ke hoi gru phra ke ji ptak un ngai ten. Ngai ten ji ke pen ngai klo hau jong bai din o. A khing pen ngai klo hau din PSLF, TNLA, phung pia ya ngai ke, phung blong chang, phung plik ke kai kun ra ma gang ke, rot de ke joi de pia ya hau ngai din o. Pang ka sum hau khang jong jauv din, ka ju ka pom ngo khan nang mo 40 san li thani. Yam mo kiu 4 sangai 4 dơn ma, khang kưng ta ang hlang ku khai, pa jang phon, kom mo wai ngai pen shot, ji pen ngai klo hau gang a gang o. Jo khing kho lang yang nin, kom mo ngai sama klo ngui, bai ka sui kun ra ma gang e ke, lu un ma sti, bai ngai rang, ngai ten, ngai sli ke nin. Khang kưng ta ang nin, phung pia ya ngai ke, hlang mo hlang an ma, ka nai nang dang kre hau, an re phi ngai nin. Ke so oi ren hau, ra piat ra riat, bai lu dang khe ngai ta gang. Te hau, la ping ya, pang lu nap, thuk le bo, khop la, bai lu top ke nin o.